Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Taha e vakalele ne kua hoko mai ai ke ta atu ai taha tagata ke moua falu tau lagomatai fakamalolō tino ki Niu Silani. Taha e fuata taane ne kua ta atu ai mo e toka ke he fale puipui he oti e tau fakafiliaga ke he faahi tapu nei. Taha e gagao ke he tau mata ne kua moua he faahi malolō tino mo e hataki ai ke he tau tagata ke lali ke aua neke fakapikitia atu foki ke he falu. Kua hoko mai e taha tagata lologo ko Tommy Nee ke taute taha e atu lologo haana ke he motu nei ko Niue. Talia he matakau kilikiki he motu ke liuaki ai e matakau ha Avatele ke fetoko ai he tau nei he oti e taha fonoaga ke he faahi tapu nei. Ne hoko mai e taha vakalele ke he afiafi Aho Ua ke ta atu ai e taha tagata ki Niu Silani ha ko e tau kafokia ke he haana tino. Ko e tagata taane 60 tau moui ne kua ta atu ai ke he fale gagao Niue Foou ke he aho Tuloto ke he faahi tapu ka mole. Talahau e tau hukui ke he faahi malolō tino, kua malikiti hake e kelea ke he haana tau kafokia, mo e kua fifili ai he tau ekekafo ke ta atu ai ki Niu Silani. Ko ia ko e tagata nofo mau i Niue, mo e ne moua ai haana tau pepa he tau 2014. Kua hoko mai e vakalele mo e ta atu ai a ia, fakalataha ai foki mo e haana a hoana. Ko e tau hokotaki ne kua moua mai, kua hohoko atu ai ke he matahola 2 he pogipogi neafi mo e mafola, kua ta atu tuai a ia ke leveki he tau ekekafo ke he fale gagao i Okalana. Taha e fuata taane ne kua ta atu ai mo e toka ai ke he fale puipui he oti e tau fakafiliaga he faahi tapu nei. Ko e tau hokotaki ne moua mai he faahi gahua leoleo, ko ia nei ne kua kaihā ai e taha peleoafi he faahi gahua leoleo ke he magaaho ne kua o atu ai a lautolu ke he taha lekua fakamagafaoa. Iloa mai kua tutuli ai he tau leoleo a ia mo e moua, kua toka ia e peleoafi nei ke he maaga ko Tuapa, toho mai ki loto ke fai fakatutalaaga mo ia, mo e tā foki e tau hokotaki. Kua ta atu ai ke he fakaholoaga nei ke he fakafiliaga ke he faahi tapu nei mo e fifili ai he tau iki fakafili ke nofo a ia ke he fale puipui ke 3 e mahina, mo e totogi ai foki 150 e tālā, ha ko e ua foki e hokotaki ne kua ta atu ai ki a ia. Ko e magaaho nei kua fai fakailoaaga ai ke he tau tagata he motu hagaao ia ke he taha gagao pikitia, ko e kula he tau mata. Ko e gagao nei ne kua kitia ai ke he motu mo e maeke foki ke kula o noko po ke vakavaka toto e tau tega mata. Uhuaki ni he talahau he faahi malolō tino, ke hataki atu ai ke he tau tagata ke mailoga e tau puhala ke puipui. Mailoga ai foki ko e tau tau kua mole ki tua, ne lauia e motu ke he falu tau gagao tuga e pala mata, ti nākai manako ke lahi pihia e motu ka pikitia foki. Fakatutala mo e taha hukui mai he faahi malolō tino, ke iloa ko e heigoa falu a tau manatu tupetupe ke he magaaho nei. Tupetupe e faahi gahua ha ko e onoono ke he falu a tautolu, ha ko e tuku mai falu a fakailoaaga mai he tau aoga, ko e o atu e tau fanau nei ke he aoga ka e kula a lautolu tau mata, ti ha ko e mena pikitia ka ha e gagao, ti maeke ke fakapikitia atu ki a lautolu e tau fanau ne nākai la moua ia ke he gagao nei. Ti kamata mai he mahina Novema e gagao nei ha tautolu, ka mena ko e gagao ta mai i fafo, ka kua lauia ai falu tau matakainaga he motu, ti ko e fano agaia ni e gagao nei ke he magaaho nei, ke hoko mai ke he faahi tapu kua mole, mo e kua lauia ai foki falu a tau fanau aoga, mo e ko e ole ni e magaaho nei ke he ha tautolu a tau mamatua he motu, kaeke ko e gagao haau a tama, ti fakamolemole, toka e haau a tama he loto kaina, to maulu e mata, to fekau ha ke liu atu ke he aoga, ha ko e katoa e 7 ke he 14 e aho he kula e mata he tama to maulu, to liu atu a ia ke he aoga. Ka ko e taha tupetupe foki he tau ekekafo ke he magaaho nei, ke ole atu ke he tau matua ke ta atu ha mutolu a tau fanau ke he kitia taha ekekafo, neke fai gagao foki lalafi ki luga ke he kula tau mata ia, ke maeke ke moua ha tautolu tau fanau, ke tuga ai mo e gagao pala mata ne kua tupu ke he motu ke he fiha e tau tau ne kua mole ki tua, ti pikitia lahi e gagao ia, gagao pala mata. Ka ko e gagao nei ke kula tau mata, maeke ke tupu mai ai e pouli e tau mata he tau matakainaga ne kua fita ni he moua e gagao, mo e magiho, mo e kakava, mo e fufula foki e tau pū mata, he ha ko e gagao nei. Fakatumau ni e tau hatakiaga mai he faahi malolō tino, hagaao ia ke he tau gagao pikitia, ha kua mafiti ke uta fano mo e lauia e tau tagata, ti lahi foki e magaaho ka mole, kaeke kua nākai kau fakalataha e tau tagata ke muitua ke he tau poakiaga mai he faahi gahua. Ha ha ke he motu he magaaho nei taha fuata lologo mai he motu ko Niu Silani, ne kua liu mai ke matutaki ai mo e tau magafaoa, mo e fai magaaho foki ke poki falu tau ata ke lata mo e ata lologo haana. Ko Tommy Nee, ne kua fai matutakiaga mai ke he motu ha ko e haana matua tupuna fifine. Ne fakamaama mai e ia kua fai magaaho he uhu lologo, mo e kua maeke ai ke fakakatoatoa falu tau lologo ke he tau e kua mole atu, ke tuku ai ke he taha lapa kofo foou. Lahi e onoonoaga he tau lologo haana ke he tau fakafetuiaga he tau tagata, mo e tau mena ne kua fekehekeheaki. Hoko mai fakapā a ia ki Niue ke he Taonaga Tufuga Fakamotu ha Niue ne fakahoko ai ke he tau 2015, mo e kua fiafia lahi a ia foki ke liu mai he tau nei. Tali mai he magaaho ia ne kua gahuahua a ia ke tohitohi, mo e fati ai foki e tau lologo foou ne kua fakatoka ai he tau kua mole, ha ne kua hoko mai ke poki ai haana ata lologo ke he motu, ke fakamatalahi ai foki a Niue. Amanaki a ia ke fai magaaho ke fakatātā haana mahifi ke he tau fakaholoaga uhu lologo, ke he taha fakaholoaga ne kua fakatoka ai ki Matavai ke he Aho Tapu, mo e maeke foki e tau tagata he motu ke kau fakalataha ke he feua ia. Amanaki ke hoko mai haana matakau pukeata ke he aho pogipogi, mo e kamata ai ha lautolu a tau gahua ke he faahi tapu ka hau. Kua talia he matakau kilikiki he motu, ne kua kau fakalataha ke he taha fonoaga ke he faahi tapu nei, ke liu e matakau ha Avatele ke fetoko ai ke he tau feua he tau nei. Mole atu ai he taha fifiliaga he komiti gahua ne kua tuku atu, ke nākai fetoko ha ko e falu tau kakano ke he tau puhala pele ke he tau magaaho e kua mole. Katoatoa e tau takitaki mai he tau matakau ka fetoko ai, ka ko Vaiani mo Hikutoi ne nākai fakalataha atu ai ke he fonoaga. Talahau ai he takitaki he matakau kilikiki he motu, kua talia ai ke liu a Avatele ke matutaki ke he tau feua, ka e ha ha i ai e tau hatakiaga ne kua tuku atu ke he matakau ke fai manamanatuaga ki ai. Iloa mai foki ko e falu tau kakano ne kua tohia ki loto he tohi ne kua fakafano atu ki a Avatele, kua fakamahino ha ko e falu tau lekua ke he tau tau e kua mole ki tua, hoko atu ke he tau 2015. Mai he tau lekua nei, kua maeke ai he matakau kilikiki he motu ke liu fakatutala ke fakahagahaga mitaki e tau feua, mo e fai onoonoaga ke fakamalolō ai foki e tau matafakatufono, ka e ha kua eke e tau mena nei ke vihuvihu ai e tau fifiliaga. Ko e magaaho nei amanaki ke kamata e tau feua kilikiki he tau taane ke he aho Faiumu ne hau. Fakaoti mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, to liliu ni ke feleveia pehē nei foki ke he aho Ua he faahi tapu ka hau. Kia nonofo ā, monuina e pō.